Tümüde Thrünpuh muzho isa lung lemnü alakhi hode, khihni ha nimung atsü Thrünpuhnü isa kilim müngühjihdo. Ha kheak kheak lo hode, kheang yam tsüdakde thsangkung aso, jibu lungki chingnü thümo tarü ki yakzan ni amüwa. Yoso yoso lengso lengsi she, mütsan müka azo shibu ching kheak abünü thsükhiba alakhi yam. Kheakü ha kim ching, Shri S. Keoshu, Advisor YRS, hode ha thsangkung yam kimshuh. Akhungba shi to shi. Hali ma to. Photo khu lu tunga ne de. Sanglo lu mo to so gamla lu mo. Reverend Z. Sangkyu, Pastor, Sangphur Baptist Church, küntsüpü, kheangzorübo. Kewong kheang, aji abübonü, arü thümbo dümüta choki, ala münyan yimün ala choki shi, arünü mürang dara, ha kheang mung tanki jibarüdo. Khihni ala darüba, nü jisu lingchak. Ha kheang mung thümjanü, nü jisu chak. Mungshi ji dara choki. Wa, mungshi ji bara chowade. Khihni dü dü bo chungde. Nü mungshi dara de, adung bo thüm. Kheang dü rübanü. Arü Jichi ha, utunü, yulong tsü khetarü choki. Kheakü chirü chayam, jocha, chirü burünü, kachinü, chia zola. Kheakü, thsangkung ju, yarü burü, chirü burü lingchak, chia arü lingchak. Chiwa le, chedo. Kheakü, isa lingchak, künangde adu darü chonü, khihni, ha, apung ba. Thsangpung ju lungbong zochi, thsangkung ha apung ba. Yumonü ha ya ju lungbong ching, jiru rünü thsangkung kheang akhu thsüba le yu ching ju thsangkung a zodarü chang. Yumonü khihni küde khe mukungba, ha kheang mukung nü, arüa ko de mukungba le, kimshuh de chonü, makshe de de, thayukba müchashe cho. Thsangkung de sho, kheang yam se de, boksam tarü ki mung ching nü, khihni ha ju, müsüh kit de, kip kip mün de ching, neyam lar, isa lim bir, Shri Keoshu, MLA and Advisor, Nagaland ju lungtsü chingnü arüba, api nü shi chamlu chi, luchekhi ching, apinü khipkiki, ha ju ha, nü miki müngühmühi ato thsüshang de, abuh nü ki tamnangchoh. Ha rhimode arükhi ching, yambin de, wekeno de rhimode arükhi, azo sürübo ha kheang ching, nünü müngühmühi ato zojang de, abuh nü ki tamnangchoh. Wejabo ja, lazü layung, ato binkiu, mutuklode, ha kheang ching, ha kiu chingnü akhiukde zo. He, tüzang mükheam tardo. Ha küdüshe atü. Tümüsüki, atsü, de bu lang la wa do shimule atsü la. Tele, tümüsang müsang, thsangkung ju alabi ata. Kheangzorübo shebe wa zü, da ngum tardo. Yakünü, ha, kheang yamütsü. Thsangkung mulu. Tümüsang müsang, kheam nang, atsü wa do. Ya. Hada sha ji mula de ju ji bun sha asu biang ba du. Tuwa. Adu. Khihni yam yum bu. Tuwa adu. London mujo dalaki. Kinji dalaki. Isa yo Head Gaonbura Shri Kia lagi mo. Sangphur kiulong ching, api lung, kiulong thsürübo. Sangphur Village Council Chairman, tüsho api yo Village Council member bo. Pastor, tüsho women pastor nü bebah le, bo de kinching tangge lubo. Kewong kheang chingnü asürükhi, ni khungbe zürübo, khungke limlarü, Dimapur chingnü, bu chingnü, Changpur bu chingnü, arübah la. Ha ching, Mr. Atung, ex-chairman NBRM, Kewong kheang ching, kheangzorübo nü bebah, kheangzorübo, azü azü, alala, well wisher bo, yo party president, Shri Waitokyu, api nü bebah, party worker bo, youth ching, mahila ching, nüsa alala kilim, Thrünpuh amuzho salam akhuhbe ching mükheahshihchoh. Mutukjak de langkhi de asühde jiplah. Khihni she isa limchang ain kheang ching kheangyam arüngdo müngühmühi. Ato thsübah müzüto. Khihni she mutuklode ha Kewongkheang. Jibuh lin chaknü kheang mütsanbah arükhi. Khihni khungde rija buja. Sangphur ching kheang kheang lakhi bolung ching. Ju handa lungnü Nagaland ching summit thsüdo. Jude choki Sangphur isa beru kudu kudu. Unu chak. Shamator town kimchu shi kudu abi in-charge ba alisha. Abinü arübah alignment thsüdo. Shamator town ching Sangphur 30 to 40 percent population lakhi tu. Rimrip alokibo manpower. Abuh thsungso ashebonü. Bede kiba town alignment thsüdo. Atsa shuki. Mihtsürü bede kiba le shumbo de barman thsüdo alarübo. Yamnü mado. Ahik be lakhinü Shamator town ching. Sangphur population ahik do la. Tana Sangphur asüra la le, Shamator town she, British time ching, Dobashi appoint thsüba. First Shamator town khuli thsüki, Thongso Dobashi, api assign thsüdo. Yudu thsüki Nagarü thsürübo. Isa government nübeo. Kheang thsübo ha. Yangdambo. Sangphur kiulong ching she Yangdambo lakheanü, Yangdambo jiba. Tüsho Yangdambo junü adütsü arübah. Tsürungshu arübah. Arübah le, küküchak thsübah, hacha hada thsübah de. Hanü hada hada rümbah, ato lim hada kü, ashang lim halok kü, hada thsübah, tungto ha ching kyo kimbah. Tüsüsho, tungto khün ju, yangdambuh junü, abinü jikrübah, tamkhüntamnübah. Tamkhüntamnübah, aji abuh mungtambah, tamkhüntamnübah. Ha kheang thsükhi chingnü la tsü la yung. Thiri müngüshang, jingku müngüshang. Thiri müngü mhe aji changbobah. Mürü laksa dar ayuk bukü, thiri müshü mükodo. Thiri müngüshang, ku müngüshang, jing müngüshang. Hadü thadü. Ada balobah le. Khün mahsam ki abinü dongdo khün ju ajo shung jibah. Ju shung jibah lang, ho ju shung jibah lang buburu buburu bojunü, ano ju ju dalbah. Tüsübah le chang ju, südala kya. Chang aün khapbü. Chang bubu ki tsala ki aün khapbü ju she, chaka, yangdambuh junü arübah le, chaka, ho ju ching ju she, abinü lang, amükyam butung rü khalang, tsala le, ako de abinü lang, kyo shung jibah lang, kyo thsübah le, kyo thsübah, kündiki nü ha chaka wü ha he, amün chaka jibah, Jiri bürü mungtambah le, chaka kyo thsübah. Kyo he. Mangku kyo he. Kyo he da. Tüsho, hade thabah sho, ho tüsho, alo da jibah le, khapbü südü dala kya. Cho, beru bu ru ju. Saka isa sha kambra la, ala la abinü mükhala. Tütü sha saka isa anying chibo junü mükhala, mükhala lawa. Jumonü, hoju la la. Tüshe hoju ala la sü saka. Zük lok pula ba sha. Ka tüka abilung, kunung kulung ki bulung ki, department bulung ki chinü ka tüka azabali. Ha manchi luko kotsu tanana. Hakim kyong tanana limbi.